Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo kluhmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe sal 12ma June bo se sini kholpheh broi se. Tini yo joto no nang no kautma se khnari mchumo le bo se. Elai miya khe sal 10ma Sombar wo khe, Toichih para ni Horendro Reang, mpha mung khe Choitro Sen hing ye nai khe, sarui nang nang, houh wo khe thanng ni hing ye Longkai toi. Baih tha Longkai toi khe Mizoram bai Tripura ni kchama jaro toi keha ktor khe hingnaima sei. Abo Longkai toi baih ye bini houh wo thanng ni hing thanngmo se, hiao souh mai ya no ha, baihmai tuita khe hiao souh ye ujana souh tui tang khe, kluh ye, aro ni ching ye kchaukhlai thanngmo, par ha tini bai khe Sombar, Mongolbar, Budbar ong thanngphai ha, taoh wo jora pho mai ya khou. Thoi ye thanng pho si ya, mtui kchaukhlai ye buktui kcha thanng pho si ya khe taoh wo ong tong mi. Hing khe Agartala ni ching ye taoh wo, NDRF hingmo rao phai ye, rung bai khe ye, speed boat bai khe ye, pho no tini saha dop pho rtuhlai nai ha. Hing khe abo, Longkai region ni YBA rao pho no rtuh nai ha, are pho tini jora wo abo kthoi mang mai ya khou tong ou. Bo Longkai toi khe Assam, Mizoram bai Tripura ni kchama jar dei khe border, simana dei khe hio ye Assam khaoh bai hokhlai thanng ou. Hing khe bo Longkai khe bo miya rao, miya khe rao ching ye watoi tormo ching ye, ja hakcheh yang tong mi, brouh rtuhnai rao pho betha khoukchuilai ha, je maimo jora le loh ye pho rtuh nai ha, rung bai khe ye speed boat dei khe naima NDRF rao tuimo bai pho no rtuh ye nai ha, are pho, bo kthoi mang mai ya khou ye tong mi, are ong baoh ye ang joto no samchumo le bo sei, taoh wo Longkai region ni YBA rao, je slahnai, je srangnai rao, mkharinai rao rtuhlai ye tong ou, abo dei khe sorkari ni ching pho no police khe rtuhlai tong, arpho mai ya khe ong ye tong baoh ye, je jon bo Longkai area burkong tongnai bai, hing khe je thanngsouhnai hingsouhnai le uaingsouh ye, bo, chini houhgra Horendro Reang, bini bosi khe taing san pau tham se, bosi 40 bosi 2, bung toi kluhmo no uaingsouh ye thanng ye, daituh khluh ye rana hing ye palma saingphi ou, ma mi hing khe, thoi ha pho no hingsouh mai ya, ma mi khe thoi ha hing no malma choung ha, bung para brouh rao nuhruhmo dei sing khe, par ha hiao thanngmo ujana souh tui tang khe, torchlight se ye hiaomo, hodop thoi ye tre khe hiao souh mai ya khe ong thanngmo baoh ye, toi no klái sing ye kchaukhlai thanng ha, thoi ha hing ye, choungpai ye tong baoh ye joto, bini jati skam mayung pho bodei ma kthoi mang rtuhmo khe, je mai ya ha jora le rtuh khluh ye bodei khe nangkhruhlaiphi baoh ye, tini yo chini Bru jati, chini juaing rao, Longkai region ni YBA bai, hing khe tre tre bo sam tongnai rao bai je bo khupor no nai ye je thanngslah hingslah khe nai rao le uaingsouh ye, thanng ye rtuh khluh mai khe, betha khe hamnai brao khe pho, nouh brouh rao khe pho, khakhomma pho no ong nai hing ye ang ma choung ou, are ong baoh ye, ang joto nang no pal saingmo le, phut ha, bini kthoi mang phungthou, kthang mang phungthou mai nai panda wo, joto thanng ye nangkhruhlai rana hing ye joto no sirimo sara wo palma saing choung ha, khakchang ha.